Di antara tangga-tangga keislaman, mappamula tangga pertama sampai tangga kelima, hanya satu rukun Islam ditambahi kata-kata spesial. Aga iro? Naik haji bagi orang yang mampu. Perlu kita kaji apa makna dari kata-kata mampu. Apakah mampu secara fisik? Apakah mampu secara finansial? Perlu kita kaji. Mampu pertama, mampukah kita pertahankan syahadat kita? Setiap kita salat mengucapkan, kita bertahiyat, kita mengucapkan syahadat أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Tetapi ternyata engka mopa lebbi malebbi, lebbi makuasa maddibola ri lalenna atitta, ri lainna ajar pesanna Puang Allah Ta'ala. Messu metta makmopa riasengnge teppe'ta, messu metta makmopa riasengnge pappejepputta. Kira-kira mampuni ga pertahankan rukun Islam yang pertama? Yang kedua, mampukah kita pertahankan rukun Islam yang kedua? Mampu kita pertahankan sempajatta, salat lima waktu? Nasaba mabiasa engka makkeda, naseng iya anak, de' ko wassempajang, magi de' sempajang na macuani, makkeda de' tu gaga pole. Sitongenna tau mappakkoro de' napahangi anu pole ri takkampo na massi, walangi seddi contoh. Biasa ki tu engka ri bolata, ri galutta, ri dare'ta, ri sikolata, ri kantoro'ta. Tappa riangkalinga pabbangnge di loro. Tappa engka tu metto ri atitta maka, oh, tama di loro. Oh, assarani, oh, mangaribi ni. Sitongenna engkani tu pole, engkani pole. Tetapi ini rupa tauwe engka dua, engka akkaleng, engka to nafsu. Narekko nafsutta mitte iro bisikangnge maka, oh, assarani, oh, mangaribi ni. Narekko nafsutta mitte makkeda kitu, oi, loro pemeppi, cuma pemeppi, assara pemeppi wassempajang. Tetapi narekko akkaletta mittei, pasti isalewi jama-jamang linota, riala pakenna paccitta, nappa ripakole riasengnge sempajang. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يا أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. Sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, iyanaro wenekkada kami nasiparo ri Puang. Naettokeng ati, naleppakeng lida. Riko engkana ri lalenna iye wettue, pada engkaki pahang aleta ata lao ri Puang Allahu Ta'ala. Sehingga de'gaga malebbi, de'gaga malunra, de'gaga masumange, sangadinna pada engkaki mancaji tau malebbinna Puang Allahu Ta'ala. Isalewi jama-jamang linota, isawelai bola atudangetta, isalewi onro istirahatta, atau pada engka lalenna wettue, sitamata siattokeng ati, de'gaga pada riakkattai sangadinna untuk tuntui rilollinna Puang Allahu Ta'ala. Namammuare assiruntuketta lalenna wettue, naweddingngi mancaji naturungekki riasengnge pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkotoro salawat dan mappassalama sukkuru ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang menjadi akkacuereng, Nabi yang menjadi rahmatan lil alamin, sehingga pada furani kuala diasengnge dua kalimat syahadat, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Sehingga pada engka kita ri lalenna agama keselamatan, yaitu agama Islam dengan konsep ad-dinul Islam wal iman, agama Islam disertai dengan keimanan. Sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abbicarangetta lalenna iwettu cinampe'e naleppo pole ayat engkae rampengki ri lalenna mukaddimah. Makkadanna Puang Allah Ta'ala, "وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين." Majeppu naissengi Muhammad, pahangi Muhammad, makkada engka kutu riutus ri lebo'na iye lino, de'ka kale sangadinna untuk mancaji rahmatan lil alamin, pammase ri sininna alam. Jadi kata kunci engkangenna diutus Nabitta ri lebo'na iye lino, melo itu menjadi rahmatan lil alamin, pammase ri sininna alangnge. De'tu nakkeda Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorangnge, rahmatan linnas, pammase lao ri rupa tauwe. De'tu nakkeda Puang Allah Ta'ala rahmatan lil muslimin, pammase lao ri to mateppe'e. Tetapi kata kunci engkangenna diutus Nabitta ri lebo'na iye lino, yaitu untuk menjadi rahmatan lil alamin, pammase ri sininna alam. Sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan manusia yang sangat spesial. Magi wakkeda manusia yang sangat spesial? Ri lalenna ajjanjingetta idi to mateppe'e, ri lalenna syahadatta ripaddampengi aseng malebbi'na Puang Allah Ta'ala nennia Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ri lalenna syahadatta iyanaritu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mabiasa narampe to riolota to maccata makkeda sitongenna to engkai, engkai pahang alena to mateppe, najeppui tu makkeda iya sitongenna syahadatta pabbagi dua. Aga riaseng syahadatta pabbagi dua? Syahadat mammulatta iyanaritu asyhadu an la ilaha illallah. Appesapitta, appejepputta engkangenna Puang risompa iyanaritu Puang Allah Ta'ala. Na iya pappakasse'na syahadat mammulatta iyanaritu ifahami sukkurutta lori Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itosi syahadat maduata iyanaritu wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Appejepputta, appesapitta engkangenna ijeppui suro riasengnge Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na iya pappakasse'na syahadat maduata iyanaritu ifamegengi salawatta lori Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gelaranna Puang Allah Ta'ala manessa mabiasa maneng dibaca di dalam surat Al-Fatihah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Masse pappujie napunnai Puangnge, Puang niga? Rabbil Alamin, Puanna sininna alangnge. Jadi gelaranna Puang Allah Ta'ala yaitu Rabbil Alamin, Puanna sininna alangnge. Iyetosi gelaranna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaitu rahmatan lil alamin, pammase ri sininna alangnge. Jadi fakkuli de makkeda, ikko gelaranna Puang Allah Ta'ala yaitu Rabbil Alamin, Puanna sininna alangnge, ikko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam gelaranna yaitu rahmatan lil alamin, pammase ri sininna alangnge. Sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pura narampe seddi to maccata yasengnge Prof Umar Syihab. Makkeda tujuan engkangenna Nabitta ri lebo'na iye lino, iutus ri lebo'na iye lino, engka tu parenta natiwi. Iyaro parentae natiwi sesuai tanggal kelahiranna. Tentu tanggal kelahiranna Nabitta pasti pada isseng, mappammulaki baiccu iyagguru makkeda tanggal kelahiranna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaitu tanggal 12 Rabiul Awal. Jadi naseng guru Prof Umar Syihab makkeda, engka tu 12 laleng-laleng asalamakeng natiwi Nabitta sesuai tanggal kelahiranna. Aga iyaro 12? Lima rukkunna sellengnge, ennengnge rukkunna teppe'e, nennia ihsan. Maka mabiasa nariteppu makkeda iman, Islam, dan ihsan. Rukun Islam pasti pada isseng, nasaba mappammula ibeccu, bahkan mabiasa dielo-elo. Rukun Islam yang pertama yaitu mengucapkan dua kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Rukun Islam yang kedua yaitu mendirikan sholat lima waktu, sempajang lima waktu. Rukun Islam yang ketiga yaitu mengeluarkan zakat, ipessui zakat. Rukun Islam yang keempat yaitu berpuasa pada bulan suci Ramadan, dan yang kelima yaitu naik haji bagi orang yang mampu. Di antara tangga-tangga keislaman, mappammula tangga pertama sampai tangga kelima, hanya satu rukun Islam ditambahi kata-kata spesial, aga iro, naik haji bagi orang yang mampu. Perlu kita kaji apa makna dari kata-kata mampu. Apakah mampu secara fisik? Apakah mampu secara finansial? Perlu kita kaji. Mampu pertama, mampukah kita pertahankan syahadat kita? Setiap kita salat mengucapkan, kita bertahiyat, kita mengucapkan syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tetapi ternyata engka mopa lebbi malebbi, lebbi makuasa maddibola ri lalenna atitta, ri lainna ajara kuasanna Allah Ta'ala. Messu metta makmopa riasengnge teppe'ta, messu metta makmopa riasengnge pappejepputa. Kira-kira mampuniga pertahankan rukun Islam yang pertama? Yang kedua, mampukah kita pertahankan rukun Islam yang kedua? Mampu kita pertahankan sempajatta, sholat lima waktu. Nasaba mabiasa ke makkeda, nasai anak itu sempajang, magi tidak sempajang namaconi, makkeda itu gaga pole. Sitongenna tu mappakkoro de' napahangi anu pole ri pattampa'na masjid. Walangi seddi contoh. Biasa itu engka ri bolata, ri galutta, ri daretta, ri sikolata, ri kantorota. Tappa riangkalinga pabbangngi di loro. Tappa engka tu metto ri atitta makkeda, oh, tama ni loro. Oh, assarani, oh, mangaribi ni. Sitongenna engkani tu pole, engkani pole. Tetapi ini rupa tauwe engka dua, engka akkaleng, engka to nafsu. Narekko nafsutta mitte iro bisikangnge makkeda, oh, assarani, oh, mangaribi ni. Narekko nafsutta mitte makkeda kitu, oi, loro pemeppi, Juma pemeppi, assara pemeppi wassempajang. Tetapi narekko akkaletta mitte, pasti isalewi jama-jamang linota, iala pakenna paccitta, nappa ripapole riasengnge sempajang. Sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba memang tu pura rampe almarhum Anre Gurutta Benoa Suwinta ri Sengkang makkeda, iyaro rupa tauwe engka tu dua, engka to salah pahang, engka to tau pahang salah. Narekko engka lebbi-lebbinna, lebbi mito salah pahangngi daripada to pahang salah. Narekko tau salah pahang, wedding moi palluru nasaba salah pahang memang. Tetapi narekko tau pahang salah, iyanaro maressai palluru nasaba pahanna memang nasalah, pappejeppunna memang nasalah, salah, tentuanna memang nasalah. Sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, mampukah kita pertahankan syahadat kita? Perlu kita mapparessa, perlu ki makkutana, perlu ki makkapasikola. Narekko misalnya engka wasseletta, jokkaki makkutana ri badan-badan amil zakat, di Pak Imam, Pak KUA, penyuluh-penyuluh agama. Jokkaki makkutana makkeda, engka wasselekku sekian. Kira-kira tarekengka, genna garo sipassekkereng? Narekko pura narekeng Pak KUA, badan amil zakat, ya, narekeng makkeda, oh, genna sipassekkereng, tentu kewajibatta ipessui sekkereng. Tetapi narekko pura narekeng, ternyata de'na genna sipassekkereng, narekko de'na genna sipassekkereng, itu naleppasi pole riasengnge sumbangan iya ri kasi tejja. Sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang keempat, mampukah kita pertahankan puasa kita? Purani ripapole puasa satu bulan penuh di bulan suci Ramadan, tetapi ternyata riitai kue sangat miris. Narekko dibukkai media sosial, terang-terangan de' nalaksanakan ibadah puasa, bahkan napalai di media sosial de' nalaksanakan ibadah puasa. Ya, narekko riitai, biasa ki messu ita tauwe, lebbi sehat ina idi, lebbi malolo ina idi, lebbi sibuk ina alena. Tetapi di bulan suci Ramadan, dia tidak melaksanakan ibadah puasa. Napappada-padani uleng biasa dibanding bulan Ramadan. Sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari itu, ketika mampu dipertahankan syahadatta, mampu dipertahankan sempajatta, mampu dipertahankan sekketta, mampu dipertahankan puasata, dan ketika mendapatkan panggilan untuk menunaikan rukun Islam yang kelima, idi' na tau nakenna riasengnge pattampa naik haji bagi orang yang mampu dengan gelar haji mabrur. Mammuareni tomatoakku, selessurengku yang engkai fura papole rukun Islam yang kelima mendapatkan gelar itu. Sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iro haji naseng Anre Gurutta almarhum Alwi Wellani makkeda, iro haji dua tellu tu attabbutturenna. Aga riaseng dua tellu attabbutturenna, engka tau haji ko lino, haji to ki ahera. Mammuareni tomatoakku yang engka fura papole mendapatkan gelar itu, haji ko lino nennia haji ko ahera. Engka tau haji ko lino, de' na haji ki ahera. Nulle mabiasa engka rita tau mallisu-lisu, menre' ri Tana Marajae laksanakan rukun Islam yang kelima, tetapi narekko rewe' ri kamponna, nagau bawami padanna rupa tau, naceko-cekomi padanna rupa tau, makkeda sitoni de' tona makessing hablum minallah nennia hablum minannasna. Bisa saja dipattangngatai tolino makkeda ero tau haji nasaba pole Mekka, tetapi belum tentu dipattangngana Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, yang ketiga, engka tau de' na haji ko lino tetapi haji ki ahera. Tabe, contohnya, nulle engka ri pallaungetta. Narekko fura engka pappedalle'na cedde' togi, mega togi, de' na engka napetturennu simata mannia, mannia ri Puang Allah Ta'ala, makkeda e Puang, mammuare kasi' pappedalle' cedde' ulle to menre' sampe tulle passukku rukun Islam yang kelima. Makessing hablum minallah, na makessing hablum minannasna, de' na maceko-ceko, makessing wirid-wiridna, nasaba pappedalle'na de' na maega kasi', de'pa nasempa menre' sampe tullai, narewe pammasena Puang Allah Ta'ala, bisa saja dipattangngatai tolinoe makkeda ero tauwe de' na haji nasaba de' na pole Mekka, tetapi bisa saja dipattangnganna Puang Allah Ta'ala ri wala nasaba appala haji, riko engkana rita niatna nia taressona. Yang terakhir, engka tau de' tona na haji ko lino, de' tona na haji ki ahera. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi wa taqabbala minni tilawatahu innahu huwas samiul alim.